Sí. Aski urkipan taqinitaki, ist'apxistati. Panaya yatichiri. Aski urkipan yatichiri. Aski urkipanay yatichiri. Waliki, aski urkipan taqinitaki, qalltañani, ¿ya? Estamos en examen oral escrito. Perdón, oral, ¿ya? Por favor, levanten las manitos. Quienes quieran participar, empezar, ¿ya? Ya, ya, vamos, los valientes. Naya, yatichiri. Ya. Escucha primero una media hora, luego dice. Ya. ¿Quién ha dicho yo? Rosario Sanga, yatichiri. Ya, Rosario Sanga. Aski urukipan, kullaka. Aski urukipanaya, yatichiri. Rosario. No le he podido escuchar, yatichiri, mucha bulla los compañeros. Una vez más. Phuqhat sutima. Nayan phuqhat sutixa Rosario Sanga Ramírez satatwa. Ya, Ana Rosario kitwa. Jisa, Ana Rosario. Ah, ya. Ay, qué... Ya, activa tu micrófono, Rosario. Ya está, yatichiri. Ok, waliki, kawkitatas, Rosario. Nayax Chukiyawu markankiritwa, yatichiri. Kuna luriritasa. Nayax topógrafo geodestatwa. Ah, walik, walik, kullaka. Kullaka, tataman sutipax kunasa. Tataxan sutixa Reinaldo Sanga satatwa. Satawa. Jupax kuna luririsa. Jupax q'iwiriwa. Ah, mamaman sutipasti. Mamaxan sutipax Victoria Ramírez satawa. Ah, qawqha jilanitasa. Naya pä jilanitwa, sullka jilanitwa. Ah, kuna sutinakapaxa. Sutipaxa, sutipax, ya taypir jilaxax Humberto satawa. Ukatsti sutipax sullka jilaxax Efraín satawa. Ah, Efraín sullka jilamax qawqha maranisa. Jupax 35 maraniw, jiwjiw jupax yatichiri. Ay, wali llakisa. Jisa. Kullaka, jichhurux kuna urusa. Kuna urus jichhurux, pacha uru yatichiri. Waliki. Jikisinkam kullaka Rosario. Jikisinkam yatichiri, pay suma. Waliki, Rosario. Chakucha, listat qallantaña, ¿ya? Freddy Surco. Jilata Freddy. Jisa, yatichiri. Aski urukipan. Aski urukipan, yatichiri. Phuqhat sutimasti, jilata. Freddy Surco Quispewa. Kawkitatas, jilata. No le escuché bien, licenciado. Kawkitatasa. Naya Alto markan, markan katkwa. Kuna luriritasa, jilata Freddy. Naya yatichiritwa. Kawkir yatiqañ utans yatichta. Khayan, Chulumani, Chulumaniri. Ah. Tataman sutipax kunasa. Ah, tatama sutixap Anacletowa. Mamamansti. Mamaman sutixap Gregoriawa. Qawqha jilanïtasa. Nayax pä jilanïtwa. Ah, jumax uywanïtati. Jisa, mä anito, mä anit uywanïtwa. Kuna saminis anumaxa? Janq'ituwa, jisk'ita. Ah, kuna sutinis anumaxa? Awichit sutixa. Ah, jichhürux kuna urusa? Jichhürux pacha uruwa, yatichiri. Waliki, jikisiñkam jilata Freddy. Jikisiñkam, yatichiri. Walikiw Freddy, sufijos posesivos, nada más. Edgar, ¿akanktati? Akankasktwa yatichiri. Waliki, jilata Edgar, aski urukipan. Aski urukipanay yatichiri. Kawkiris phuqhat sutimaxa? Nayan phuqhat sutixa Edgar Apaza, Edgar Gervasio Apaza Quispe satatwa. Kawkitätasa, jilata? El Alto Patat markat sat yatichiri. Ah, kuna luriritasa? Ingenierotwa yatichiri. Ah, kawkins irnaqta? Independiente consultoratwa yatichiri. Ah, waliki. Qawqha jilanïtasa, Edgar? Pä, pä jilanïtwa yatichiri. Jupanakax kuna luririnakasa? Yatichirinakawa, yatichiri. Ah, waliki. Paypachana. Ah, jumax uywanïtati? Mä anitunïtwa yatichiri. Sutipasti? Jupax Michel satawa. Michel satawa. Ah, kuna saminisa? Ch'iyarawa yatichiri. Ah, waliki, walik, walik jilata. Ah, jichhürux kuna urus jilata? Jichhürux pacha uruw yatichiri. Ah, anchitax kuna pachasa? Anchitax suxta alwata pachawa yatichiri. Ah, waliki, jilata Edgar. Jikisiñkama. Jikisiñkama yatichiri. Pay suma yatichiri. Waliki. Muy bien, Edgar. Elsa, kullaka Elsa. Aski urukipan yatichiri. Aski urukipanay, kullaka, kawkiris phuqhat sutimax? Nayax Elsa Sarabia con S, B larga, Calbucura, C A L B larga U C U R A. Ah, ya. Satatwa. Kullaka Elsa, kawkitätasa? Nayax Chile satat. Ah, Chile. Chile tatwa. Santiago. Arica markan tatwa. Ah, waliki kullaka. Kullaka Elsa, kuna luriritasa? Nayax ingeniero en administración de recursos humanos. Ah, walikisa, kawkins irnaqta? Independiente. Ah, waliki. Kullaka, jumax qawqha jilanïtasa? Qawqha jilanïtas, ¿cuántos hermanos tienes? Ah, mä jilanito. Ah, sutipax kunasa? Juan Luis satatwa. Jupax kuna luririsa? Kuna luririsa, ¿a qué se dedica? Ay, ¿cómo se dice? Contador. Contador, perdón. Jakhuri, ¿ya? Sí, sí. Ya, sí, sí. Jakhuriwa, waliki. Jichhürux kuna urusa kullaka Elsa? Urusa, hoy día, hoy día es pacha. Jichhürux pacha uruwa. Ah, waliki. Anchitax kuna pachas Chile markana? Chile markana, Arica. Ah, ya, Arica markana. ¿Kuna pachasa? Sí. ¿Qué hora es en este momento en Arica? En este momento, espérese, déjeme ver la hora. Espérame un ratito, porque Suxta alwat, 21, ay, espérese, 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 espérese. K'atanakaw. K'atanakampi. Ah, ya. Walikiw kullaka Elsa, jikisinkama. Jikisinkama yatichiri, pay suma. Waliki, práctica, práctica. Sí, en todo caso estoy agradecida de haber estado participando de este curso, muy bueno. Ok, Elsa. Ajá. Freddy, akankatati? Freddy. Jisa. Luis. Waliki, aski urukipan jilata Freddy. Aski urukipana yatichiri. Kawkiris phuqhat sutimaxa? Nayax phuqhat sutixax Freddy Luis Callsaya Apasa. Kawkitätasa jilata? Nayax La Pazatwa. Kuna lurirïtasa? Nayax yatichiritwa. Kawkiri yatiqañ utans yatichta? Ah, nayax mä yatiqañ utan, Retama satawa, El Alto patawa. Ah, waliki. Tataman sutipax kunasa? Tataxa sutipax Pascualawa. Ah, kuna luririsa jupaxa? Jupax lurix k'ullu khituriwa. Ah, mamaman sutipasti? Juanawa. Qawqha jilanïtasa? Mä kullaka pä jilatanïtwa. Jilaman sutipax kunasa? Jilir jila sutipax Pedrowa. Jupax kuna luririsa? Ah, jupax kiririwa. Ah, kullakaman sutipasti? Kullapa sutipa Emilianawa. Ah, kuna luririsa? Jupax utakipawa. Ah, waliki. Jichhürux kuna urus jilata? Ah, jichhüru pacha uruwa. Qharürux kuna urunisa? Ah, qharüru illapa uruniwa. Ah, waliki jilata Freddy, yaqhürkama. Yaqhürkama, yuspagara, pay. Waliki, Freddy. Lucy Cruz, akankatati? Janiw sum ist'asit, ist'istati? Lucy. Yatichiri. Aski urukipan kullaka Lucy. Aski urukipana yatichiri. Kawkiris phuqhat sutimaxa? Nayan phuqhat sutixax Lucy Cruz Quispe satawa. Kawkitätasa kullaka Lucy? Nayax La Paz markatwa. Kuna lurirïtasa? Nayaxa yatichiritwa. Kawkins yatichta? Nayax yatichwa, Humboldt Union Loyola sutiniwa. Ah, tataman sutipax kunasa? Tataxan sutipax Rosenduwa. Jupax kuna luririsa? Aljiriwa. Ah, mamaman sutipasti? Alejandra satawa. Qawqha jilanïtasa? Pä jilanïtwa. Kunas sutinakapaxa? Jilïr jilata sutipax Edwiniwa. Sullkirinsti? Sullkiri Ronalawa. Ah, jumax uywanakanïtat kullaka Lucy? Jisa, mä wank'itunïtwa. Kuna saminisa? Janq'ituwa. Ah, waliki. Qharürux kuna urunisa kullaka? Illapa uruniwa. Ah, walikiw kullaka. Jikisinkam kullaka Lucy. Jikisinkam yatichiri, yuspagara. Waliki, muy bien. He logrado escuchar, ¿no? Magda Quispe, akankatati kullaka Magda? Akankatwa yatichiri. Waliki, aski urukipan kullaka Magda. Aski urukipana yatichiri. Phuqhat sutimasti? Nayax sutixax Magda Quispe Anco. Kawkitätas kullaka? Puno markatwa. Ah, waliki, kuna lurirïtasa kullaka? Nayax yatichiritwa. Kawkins yatichta? Ah, IES Miguel Grau, Pichacani markatwa. Ah, waliki. Tataman sutipax kunasa? Tataxax Danieluwa. Mamamansti? Zoilawa. Ah, waliki, kullaka. Qawqha jilanïtasa? Janiw jilaniti, mä kullakanitwa. Ah, kullakaman sutipax kunasa? Bernardinawa. Ah, jupax qawqha maranisa? Nayax 47, ah, kullakax 42 maranitwa. Maraniwa, ya, waliki. Ah, perdón, maraniwa. Jumax uywanïtati, kullaka Magda? Jisa. Kuna uywanïtasa? Mä anuwa. Ah, kuna saminisa? Ah, ch'iyarampi, q'illumpi, janq'umpiwa. Ah, walikiwa kisa. Kullaka, anchitax kuna pachasa Puno markana? Puno markana phisqa alwat 27 k'atanakaw sarapxi. Waliki, kullaka, mä jach'a arunta Puno markataki. Jikisiñkam, kullaka. Jikisiñkama, yatichiri, pay suma. Waliki. Muy bien, Magda, desde Puno, Perú. Y Elsa estaba desde Arica. Muy bien. Sandra Velasco, akanktati? Jisa, yatichiri. Qalltañäni, aski urukïpan, kullaka. Aski urukïpanay, yatichiri. Kawkitätas, kullaka? Nayax La Paztätwa. Ah, kuna lurirïtasa? Nayax qullirïtwa. Kawkins irnaqta? Zona Villa Fátima, La Paz markata. Ah, waliki. Kawkïris phuqhat sutimaxa? Nayax phuqhat sutixax Sandra Matilde Velasco Ramos. Ah, walikiw. Tataman sutipax kunasa? Jaime Velasco sataw. Mamamansti? Ángela Ramos sataw. Tatamax kuna luririsa? Tataxax auxiliar de oficinaw. Ah. Qawqha jilanïtasa, kullaka Sandra? Mä jilanïtwa. Sutipax kunasa? Juan Carlos sataw. Kuna luriris jupaxa? Q'iwirïtwa. Ah, jumax uywanïtati, kullaka Sandra? Jisa, mä anunïtwa. Sutipax kunasa? Jalisco sataw. Kuna saminisa? Janq'umpi, ch'umphimpiwa. Ah, jiwa saminikisa. Wasürux kuna urünsa, kullaka? Wasürux saqra urünwa. Ah, waliki. Kuna maranktansa? 2021. Ah, walikiw, kullaka. Jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri, pay suma. Walikiw, Sandra. Waliki. Rocío, akanktati? Jisa, yatichiri. Walik, qalltañäni, aski urukïpan, kullaka. Aski urukïpan, yatichiri. Kawkïris phuqhat sutimaxa? Nayax phuqhat sutixa Rocío Tapia Sonco. Tapia Sonco, ¿no? Sí. Jisa. Kawkitätasa? La Pazatwa. Kuna lurirïtasa? Nayax pallapallaw. Ah, kawkin, kawkhans irnaqta? La Pazatwa, Banco Unión. Ah, walikiw, kullaka. Juman tatamax kuna sutinisa? Tataxa sutixa Bernardo. Mamamansti? Rosalio. Tatamax kuna luririsa? Tataxa uta luririwa. Mamamansti? Mamaxa p'itiriwa. Ah, walikiw, kullaka. Qawqha jilanïtasa? Naya pä jilanïtwa. Jilamanakan sutipax kunasa? Jilïr jilama Angelawa satawa. Kirinsti? Sullka jiliri Danielawa. Ah, jumax uywanïtat, kullaka Rocío? Jisa, pä uywanïtwa. Kuna uywanïtasa? Mä anumpi, mä phisimpi. Anumax kuna saminisa? Rapadito satawa. Ah, ch'iyara. Ah, ch'iyara. Wow, waliki. Kullaka, anchitax kuna pachasa? Anchita suxta alwat 32 k'atanaka alwat saraq. Ah, walikiw, kullaka. Jikisiñkama, kullaka. Jikisiñkama, yatichiri, pay yatichiri. Waliki, Rocío. Ruth, akanktati? Jisa, yatichiri. Walik, qalltañän. Aski urukïpan, kullaka. Aski urukïpana, yatichiri. Kawkïris phuqhat sutimaxa? Naya sutipax Ruth Susi Quispe Tola satätwa. Kawkitätasa? Nayax La Paz markatwa. Kuna lurirïtas, kullaka? Nayax ingenierotätwa. Ah, kawkins irnaqta? Nayax independientetätwa, yatichiri. Ah, qawqha jilanïtasa? Nayax mä jilanïtwa. Sutipasti? Jupax sutipax Danielawa. Jupax kuna luririsa? Jupax q'iwiriwa. Ah, qawqha maranis jilamaxa? Jupax 23. Ah, maranis. Waliki. Jumax uywanïtati, kullaka? Jisa, yatichiri, mä phisinïtwa. Ah, kuna saminis phisimaxa? Phisixax janq'uwa. Jichhürux kuna urusa? Jichhürux pacha uruwa. Ah, waliki, kuna pachas anchitaxa? Suxta alwat kimsa pusini k'atanakaw saraqi. Ah, ya. Walikiw, kullak, jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri. Walikiw, Ruth. Angie, akanktati? Aski urukïpan, yatichiri. Aski urukïpanay, kullaka, kawkïris phuqhat sutimaxa? Nayan sutixax Angiewa, Masatamara. Angie Masatamara. Phuqhat sutimaxa? ¿Cómo dijo? Kullaka, kawkitatasa? Ah, ya, nayax Callaotatwa, Perú. Perú. Sí. Ah, waliki. Kuna marka? Lima markatatwa. Ah, Lima, waliki, kullaka. Kuna luriritasa? Nayax yatiqiritwa. Kuns yatiqaskta? Universidad Nacional Mayor de San Marcos. Ah, kunatakis yatintaskta? Yatichiritwa, en lengua y literatura. Ah, walikipunisa, walik, walik kullaka. Jumax qawqha jilanitasa? Nayax mä jilanitwa. Sutipax kunasa? Sutipax kunasa? Nombre de tu hermano. Ah, ya, jilataxat sutipax Jeremiwa. Jupax kuna luririsa? Ah, ya, jupax suxtanitwa. ¿A qué se dedica? Jupax suxtanitwa. Él tiene 6 años. Ah, no, pero ¿a qué se dedica? Ah, pero si son 6 años, no. Ya. Jumax uywanïtati? Jisa. Kuna nayax uywanïta. Nayax maya phisitwa. Kunasa minis phisimaxa? Phisixax churitwa, churiwa. Ah, tataman sutipax kunasa? Tataxax sutipax Carloswa. Mamamansti? Mamamax sutipax Meriwa. Anchitax kuna pachasa Lima markana? 5 alwat 30 k'atanakaw saraxi. Ah, walikiw kullak, jikisinkama. Jikisinkama, yatichiri, pay suma. Waliki, práctica y sufijos, ¿ya? Claudia Quispe, akanktati? Jisa, yatichiri, akankatwa. Faltañan, kawkiris phuqhat sutimax? Nayax phuqhat sutijax Claudia Quispe Paucara satätwa. Kawkitatas, kullaka? Nayax Chocall markankiritwa. Ah, walikiw kullaka. Jumax kuna luriritasa? Nayax arxatiritwa. Ah, waliki. Qawqha jilanitasa? Nayax mä jilatanitwa, ukhamaraki mä kullakanitwa. Jilaman sutipax kunasa? Alan Javier satawa. Jupax kuna luririsa? Anatiritwa. Anatiriwa. Ah, kullakamax kuna sutipaxa? Eva satawa. Jupax kuna luririsa? Juma ama de casa. Ah, jumax uywanïtati? Jisa, yatichiri. Kuna uywanïtasa? Mä anunitwa, ukhamaraki mä phisinitwa. Anumax kuna saminisa? Ch'iyarawa. Phisimasti? Ch'iyarawa. Ah. Jichhürux kuna urusa? Jichhürux pacha uruwa. Ah, walikiw kullak, jikisinkama. Jikisinkama, jilata, pay suma. Digo, yatichiri. Walikiw kullaka, walikiw. Fred, akanktati? Jisa, yatichiri. Aski urukipan. Aski urukipan, yatichiri. Kawkiris phuqhat sutimaxa? Amador Mamani Pilco. Ah, janit Fred Amador ukhamaki? Ukhamaw, pero uñt'apxitu Amador Mamani Pilco. Kawkitatasa? Aka Santiago, Chile markat, yatichiri. Oh, waliki. Kuna luriritasa? Yatichiri. Kawkins yatichta? Aka Escuelas del Cariño uka taypina irnaqta. Ah, kuns yatichta? Jisk'a wawanakaru arunaka. Ah, kuna arunaksa yatichta? Aymara, castellana arunaka. Oh, walikipuniw jilata. Jilata, qawqha jilanitasa? Pä jilanitwa, yatichiri. Tataman sutipax kunasa? Eloy satawa. Mamamansti? Sabina satawa. Ah, waliki, jilata. Jichhürux kuna urusa, jilata? Jichhürux pacha uruwa, yatichiri. Anchitax kuna pachasa Santiago markana? Anchitax suxta tunka alwa, 40 k'atanakaw saraq, yatichiri. Ah, jumax uywanïtati, jilata? Jisa, yatichiri. Pä anuni, mä phisini. Phisijan sutipax Joven Universitario satawa. Mayniri ch'iyara anujan sutipax Zenón. Mayniri anujan sutipax Kayla. Ah, jiwa sutinakakis. Ah, laruysta, jilata. Walikiw. Jikisinkama, jilata Amador. Pay suma, yatichiri, jallalla aymararu. Walikiw, Fred. Jikisinkama. Sonia Céspedes, akanktati? Akankatwa, yatichiri. Aski urukipan, kullaka. Aski urukipana, yatichiri. Kawkiris phuqhat sutimaxa? Nayax phuqhat sutixax Sonia Alejandra Céspedes Mérida. Kawkitatasa? Nayax Cochabambatatwa. Kuna luriritasa? Nayax yatichiriwa. Kawkinsa yatichta? Janiw irnaqkti. Ah, tataman sutipax kunasa? Tataxax sutipax Eliodorowa. Mamamansti? Mamaxax sutipax Juanawa. Tatamax kuna luririsa? Yapuchiriwa. Mamamasti? Yatichiriwa. Qawqha jilanïtasa? Mä jilïr jilanïtwa, kimsa sullkïr kullakanïtwa. Jilïr jilaman sutipax kunasa? Jilïr sutipax Miguelwa. Jupax kuna luririsa? Jupax k'iwiriwa. Qawqha maranisa? 35. Ah, jichhürux kuna urusa kullaka? Jichhüru pacha uruwa. Walikiw kullaka, jikisiñkama. Jikisiñkama yatichiri, pay suma. Walikiw, Sonia. Leyson, akanktati? Akankas yatichiri. Aski urukipan, jilata. Aski urukipan yatichiri. Kawkïris phuqhat sutimaxa? Nayan sutijaxa Leyson Rivero Juli satatwa. Kawkitätasa? La Paz markatat. Kuna luriritasa, Leyson? Nayax qullirit yatichiri. Kawkins irnaqta? Nayax Hospital Corean irnaqawayt yatichiri. Ah, Alto markana. Alto markana, sí. Juman qawqha jilanïtasa? Nayax pä jilanïtu yatichiri. Kawkïris sutinakapaxa? Maynirin Edil Rivero Juli, maynirin Edil Rivero Juli satawa. Ah, uywanïtati? Jisa, mä anunïtwa. Kunas samipaxa? Ch'iyaram janq'umpiwa. Ah, walikiw, tataman sutipax kunasa? Daniel satawa. Jupax kuna luririsa? Agricultor. Ah, mamamasti? Mamajaxa Anacleta Juli satawa. Ah, tatamax kawkinkirisa? Tatajax Yungasan qamiriwa. Ah, waliki. Jichhürux kuna urusa jilata? Jichhürux pacha uruwa yatichiri. Ah, waliki. Jikisiñkam jilata. Jikisiñkam yatichiri. Waliki, Leyson. Sara, akanktati? Jisa yatichiri. Aski urukipan kullaka. Aski urukipanay yatichiri. Kawkïris phuqhat sutimaxa? Sara Sonia Cusi Huallpara. Sara Sonia Cusi Huallpara. Sí. Kawkitätas kullaka? La Pazankatwa. Kuna luriritasa? P'itiritwa. Ah, qawqha jilanïtasa? Sapakïtwa. Tataman sutipasti? Marcelinowa. Jupax kuna luririsa? Yatichiriwa, pero está jubilado. Ah, mamaman sutipasti? Arminda. Ah, uywanakanïtati kullaka Sonia? Mä anunïtwa. Kunas sutipaxa? Esbenko satawa. Kuna saminisa? Jichhürux kuna urusa kullaka? Janiw ist'asiti. Sonia, ist'istati? Sara. Ya, creo que hay dificultades con la señal. En un momento completamos, ¿ya? Laura, akanktati? Ah, me salté, creo, Richard, ya. Después Richard. Laura, aski urukipan. Yatichiri. Urukipanay, yatichiri. Ya. Sonia, Sara. Sí, Sara Sonia, yatichiri, se ha cortado el internet. Ya, a ver, tukuyañan ukhamax. Jichhürux kuna urusa? Jichhürux pacha uruwa. Anchhitax kuna pachasa? Anchhitax kuna pachasa? Tunka. Suxta uruwa. ¿Qué hora es? Ah, ya. Kuna maranktansa? ¿En qué año estamos? Pä waranqa pä marani. Pä waranqa mayani. Pä tunka mayani, ¿ya? Pä tunka mayani. Walikiw kullaka Sara, jikisiñkama. Jikisiñkama yatichiri. Ya, muy bien. Jichhakuch, a ver. En orden, ¿ya? Richard, aski urukipan jilata. Aski urukipa yatichiri. Juman phuqhat sutimax kunasa? Richard Rivero Juli yatichiri. Kawkitätasa? Bolivia, La Paz markan jaqi. La Paz, Bolivia, yatichiri. Kuna luriritasa? Qulliri yatichiri. Kawkinsa irnaqta? En el Ministerio de Salud, yatichiri. Walikiw jilata, qawqha jilanïtasa? Pä jilanïtwa. Ah, tataman sutipax kunasa? Daniel Rivero yatichiri. Mamamansti? Anacleta Juli yatichiri. Jichhürux kuna urusa jilata? Miércoles urujiwa. Anchhitax kuna pachasa? Suxta tunka, pusi tunka, suxta tunka. Suxta alwa. Pusi tunkawi k'ata saraxtwa yatichiri. Waliki, jikisiñkama, Richard. Jikisiñkama yatichiri. Ya, práctica, práctica, práctica. Está bien, ya, yatichiri. 60 me has dicho. 6 de la mañana. Laura, ¿akanktati? Jisa, yatichiri. Jichhakuch, aski urukipan, kullaka. Aski urukipanay, yatichiri. ¿Kawkiris phuqhat sutimaxa? Nayax sutixa Lizeth Laura Chuquimia satatwa. Kullaka Lizeth, ¿kuna luriritasa? Nayax qulliritwa. ¿Kawkinsa irnaqta? Instituto Nacional Oftalmología. ¿Qawqha jilanitas, kullaka? Janiwa, nayax pusi kullakanitwa. Ah, ¿tataman sutipax kunasa? Juanawa. ¿Jupax kuna luririsa? Soldadorawa. ¿Mamaman sutipasti? Lidiawa. ¿Jupax kuna luririsa? Aljiriwa. Ah, waliki. ¿Jumax uywanitat, kullaka? Jisa, mä anuwa. ¿Kuna saminisa? Janq'umpi ch'iyarampi. ¿Jichhürux kuna urusa, kullaka? Jichhürux pacha uruwa. ¿Kuna maranktansa? 21, yatichiritwa. 2021. ¿Ya? 2000. Jikisiñkam, kullaka. Jikisiñkamay, yatichiri, pay suma. Waliki, Rosemary Suntura, ¿akanktati? Akankastwa, yatichiri. Aski urukipan, kullaka. Aski urukipanay, yatichiri. ¿Phuqhat sutimasti, kullaka? Nayan phuqhat sutijax Rosemary Suntura Kelka satawa. ¿Kawkitatasa? La Paz markatatwa, yatichiri. ¿Jumax kuna luriritasa? Nayax yatichiritwa. ¿Kawkir yatiqañ utansi yatichta? Yatiqañ utan Fuerza Aérea Argentina satawa. Ah, ¿qawqha jilanitasa? Nayax mä jilanitwa, yatichiri. ¿Jupan sutipax kunasa? Jupan sutipax Daniel satawa. ¿Jupax qawqha maranisa? Jupax 46 maraniwa. ¿Kuna luririsa? Jupax arxatiriwa. Ah, ¿tataman sutipasti? Gabriel satawa. ¿Mamamansti? Salomé satawa. ¿Kuna uywanitasa? Mä phisinitwa. ¿Kuna saminisa? Janq'umpi ch'iyarampiwa. Ah, walikiw, kullaka Rosemary. Jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri. Pay suma. Walikiw, kullaka Rosemary. Jichhaxa, Enrique, ¿akanktati? Enrique Chávez. Aski urukipan, jilata. Aski urukipanay, yatichiri. ¿Kawkiris phuqhat sutimaxa? Nayax Enrique Chávez Cruz. ¿Kawkitatas, jilata? La Paz, nayax La Paz markatawa. ¿Kuna luriritas, jilata Enrique? Nayax comunicadornitwa. Ah, ¿kawkir, kawkans irnaqta? Universidad Mayor de San Andrés. ¿TVU uksant irnaqta? ¿Kuna? ¿TVU uksant irnaqta, kawkans irnaqta? No, no lo entiendo muy bien. ¿Dónde trabajas? Aquí en El Alto, Alto satawa. Ah. ¿Qawqha jilanitasa? Pä jila. ¿Kawkiri sutinakapaxa? Sus nombres. Kullaka Sonia y jilïr kullaka Bianca. Ah, ¿jumax uywanitati, jilata? Janiw. ¿Tataman sutipax kunasa? Tatajax Ernesto. ¿Mamamasti? Mamamax Mercedes satawa. Ah, ¿wasürux kuna urunsa? Alwa suruwa. ¿Ayer qué día era? ¿Wasürux kuna urunsa? Ayer, jichhüru pacha, no. Wasüru, wasüru. Wasüru. Ayer. Lunes. No, ayer era martes. Martes, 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 era martes. ¿Kuna maranktansa, jilata Enrique? ¿Qué año estamos? 2021. Walikiw, jilata Enrique, jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri. Ya, práctica, práctica, práctica. Ya. Fátima, aski urukipan, ¿akanktati? Aski urukipan, yatichiri. ¿Kawkiris phuqhat sutimax, kullaka Fátima? Fátima Laura Chuquimia. ¿Kawkitatasa, kullaka? La Paz markatatwa. ¿Kuna luriritasa? Nayaxa contadoratwa. ¿Kawkhans irnaqta? Independiente trabajo, independienteki trabajtxa. Ah, walikiw, kullaka Fátima. ¿Jumax qawqha jilanitasa? Janiw jilanakanïkta, kullakanïtwa. ¿Qawqha kullakanïtas? Mä kullakanïtwa. ¿Kunas sutipax? Gabriela Laura Chuquimia. ¿Kuna luririsa? Estudias, ya, este, ingenierawa. Ah, walikiw kullaka Fátima. Tataman sutipax kunasa? Tataxan sutipax Juan Laura Chuquimiawa. Mamamansti? Lidia Yujra. Ah, waliki. Jumax uywanïtat kullaka? Uywanït, mä anitunikïtwa. Kunas samipaxa? Janq'umpi ch'iyarampiwa. Ah, waliki. Jichhürux kuna urusa kullaka? Pacha uruwa. Anchhitax kuna pachasa? Anchhitaxa paqallqu uruxiwa. Ya, waliki kullaka, jikisinkama. Jikisinkama yatichiri. Walikiw Fátima. Catherine Cruz, akanktati? Catherine. Jisa yatichiri. Wali, qalltañäni, aski urukïpan kullaka. Aski urukïpanay yatichiri. Kawkïris phuqhat sutimaxa? Nayan phuqhat sutixax Catherine Cruz Quispe. Kawkitätas kullaka? Nayan ingenieritwa. Ya, kawkins irnaqta? Ingeniería yatiqiritwa. Kawkins irnaqta? UMSA. Ah, waliki. Tataman sutipax kunasa? Tataxax sutipax Angelawa. Mamamansti? Alejandra. Tatamax kuna luririsa? Tataxax Aliquipawa. Mamamasti? Juparaki, Aliquipawa. Ah, jumax qawqha jilanïtasa? Pä jilanïtwa. Kunas sutinakapaxa? Sullka jilaxax sutipax Ronald. Jilïristi? Edwin. Edwin jilamax qawqha maranisa? 42. Kuna luririsa? Ah, kuna luririsa. Jakhuriwa. Ah, waliki. Jumax uywanïtati? Jisa. Mä anunïtwa. Kuna saminisa? Chispita satawa. Ah, waliki. Jikisinkam kullaka Catherine. Jikisinkam yatichiri. Ya, waliki. Ya, paqallqu alwaxiw. Mayampi, ya. Ñanqhuru wasitan sarantarakiñän. Rubén Condori. Aski alwapan tata yatichiri. Aski alwakïpanay, jilata Rubén, kawkïris phuqhat sutimaxa? Nayan sutixaxa Rubino Kunturi Mamani. Kawkitätasa? Nayax khaysa Ch'aqhuma markatätwa. Kawkhankis ukaxa? Suyu Ingavi uksankiwa. Ah, Viacha ukhanakankiti? Ukha Viachat uksar. Ah, waliki, kuna lurirïtas jilata Rubén? Nayax tata yatichirïtwa. Kawkïr yatiqañ utans yatichta? Jiq'ir yatiqañ utan nayax yatichta. Kuns yatichta? Ciencias sociales uk yatichta. Ah, waliki jilata. Jumax qawqha jilanïtasa? Nayax pusi phayät ukat mayni jiwxix. Kimsan kixapcha. Ah, kawkïris sutinakapaxa? Sutipax jakirinakan Antonio sata maynix, maynix Jimena. Antonio jilamax qawqha maranisa? 52 marani jupa. Ah, kuna luririsa? Jupax mama yatichirirakiwa. Ah, jichhürux kuna urusa jilata? Pacha uru jilata. Waliki. Ay, jumax uywanakanïtati? Wawanakan uywapa utji. Kuna uywanïtasa, kuna uywanisa. Waka, pä wakaniw. Ah, walikiw jilata, jikisinkama. Marus kamaraki. Jallallapan. Jallallakïpanay, waliki. Ukamp tukuyañän, ¿ya? Ahí vamos a terminar hoy. Yo sé que varios han levantado la mano. Ya es más de las 7, ¿ya? El día viernes continuamos con el examen, ¿ya? No se olviden, hasta el día domingo es el video y las tareas, ¿ya? Entonces, ya, Yatichiri, buen día. Sí. Disculpe, yatichiri, la otra vez le pregunté, pero la primera conversación, la primera que mandó el documento en abril, si no me equivoco, sí, esa no la habilitó, yatichiri. ¿No está habilitado? No, intenté y no puedo, solo está para solo ver la primera conversación, no ve que mandó hace tiempo, hace tiempo. Ah, ya, ya. Ya, voy a habilitar hoy día. Ya, muchísimas gracias. ¿Alguna pregunta más? Buenos días, yatichiri. Quería preguntarle, ¿cómo sabemos que revisó los videos en Facebook? Porque eso me estaba preocupando. Le mandé el día domingo y no sé. Ya, cuando mandan está en oculto, ¿no ven? Entonces yo habilito manualmente para que se muestre. En ese momento reviso, ¿ya? En ese momento veo. ¿Tu video ya está en circulación? ¿Ya se puede ver? O sea, cuando nos sale en el Face, ¿no? Fue aprobado por tal. Exactamente, ¿sí? Entonces mandan y no aparece en ningún lado, ¿no ven? Sí, sí. Entonces luego yo hago manualmente, entonces ahí lo registro, ¿ya? Ah, ya. Ya, yatichiri. Waliki. Yatichiri. ¿Sí? Yatichiri, quería preguntarle, ¿el día viernes igual va a ser por lista o es que podemos levantar la mano para participar? Hay que levantar la mano. Es voluntario aquí. Puede que estén aquí y no quieran dar examen. Ah, ya. Listo. Gracias, yatichiri. Paysuma. Waliki, jikisinkama. Buen día, yatichiri, una consulta. Sí. Yatichiri, yo quiero subir las tareas por imagen al Google Drive. No me acepta. Tienes que escribir. ¿Tiene que ser escrito siempre? No puede ser imagen. Pero puedes subir igual. En mi cuadernito ya he hecho mi tarea, entonces quería subirlo como imagen, pero no me acepta. ¿Puedo subir? Es igualito que Word, no sé por qué no te acepta. Seguramente no has abierto tal vez tu cuenta, algo así. ¿Ya? Ah, ya. Entonces, pero puedo subir como imagen. Correcto. Ya, yatichiri, gracias. Walik, jikisinkam taqini, walik qhiparapxätam.